ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓼ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓔꓶ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓤꓶꓻ The Lisu Times ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓤꓶꓻ The Lisu Times ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲˍꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰˍꓟ 4 ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓼ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓔꓶ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓼ ꓐꓳ ꓒꓬꓱ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓟ 4 ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓔꓯ 2026 ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓖꓽ ꓟꓲ ꓓꓰ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓜꓲꓽ ꓘꓴꓸ ꓘꓹ ꓒꓱ ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓡꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓪꓽ꓿ ꓥ ꓪ ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓡꓳ ꓘꓹ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓡꓳꓸ ꓐꓬ ꓟ ꓟꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓟꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓒꓯꓼ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰˍꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓩꓴ ꓫꓬ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓤꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓡꓱˍꓟ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲˍꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐ ꓡꓯꓸ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓽ ꓚ ꓓꓴ ꓒꓵꓽ ꓤ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓟꓵ ꓘꓶꓽ ꓟꓵ ꓡꓯꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓼ ꓐꓳ ꓒꓬꓱ ꓔꓶ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓔꓶ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓤꓶꓻ The Lisu Times ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓲˍꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓩꓴ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ The Lisu Times ꓐꓴ ꓔꓯ ꓙ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓼ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓪ ꓡꓰˍꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓟꓳꓽ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓪ ꓬꓰˍꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓬꓰˍꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓼ ꓔꓯ ꓱˍꓟ ꓐꓰ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶˍꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍꓟ ꓟꓬꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓶꓼ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓞꓲ ꓶ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓟꓳ ꓢ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓙ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓟꓳ ꓪ꓾ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓪ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓒ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓒ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓴ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓵ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓽ ꓘꓪ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓹ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓫꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓴ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓟꓵ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓘꓶꓻ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓶ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓘꓴˍꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓤꓶꓻ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓥ ꓟꓳꓽ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓶ ꓒꓴ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿